السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. وبه نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال أيضا: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ثم قال النبي الكريم حديث: الموت باب كل ناس داخل. صدق الله العظيم. وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin tutoaku, sari'battang julu agamaku, massing niaka napakala'biri Allata'ala. Alhamdulillah, maki' nakissama-sama nempotirangi sukkuru' kammatompa pammuji ri Allata'ala, wa bihi nasta'inuhu. Nasaba' Bapak, Ibu, kita harus sadar sesadar-sadarnya angkanaya keberadaan kita di dunia ini, kaniakkang ri lino bija, kita ini hanyalah pendatang saja di dunia. Anjo nikanaya pendatang bija, tu battu-battu jaki' mae. Nisadari injo. Buktina, 80 tahun yang lalu, katte naganna ri Lengke. Wattunna injo massing tau rungka manggeta, tulolo ammatta. Tena kita, tena kita. Kemae ka injo kessing. Kessing. Tena tak tena. Nakke tena tu. Karena tenanamo injo naniassengi naparallu nipiassengi. Apa parallu nipiassengi ri bangngia, Bu, Bapak? Minimal talluna. Massing jamai nakijo'jo' kalenta. Saya sendiri, nakke ro, Betali. Ampakatte to, ampakatte Ibu, Bapak. Saya sendiri dulu contoh. Saya sendiri, Hasanuddin Delipo. Saya ini sebenarnya dari mana? Itu bahasa Indonesia. Sekarang ini sudah di mana? Dan yang ketiga, mau ke mana? Jadi, kuta'nammi kalenta. Kan supaya ceramah anne, katte anne tu battu-battu jaki' mae. 80 tahun yang lalu, katte ri padasangang kan? Tau rungkaji manggeta, ammatta tulolo, kemaeki anjo? Saya ini sebenarnya dari mana? Jari tareka iya teai. Allata'ala injo suro paressai kalenta. Makanya punna mangaku tau Islam, nampa tena ri pamarentana Allata'ala, terutama sambayang lima wattua, teki mae Juma', bebenia tena menutup aurat jilbab secara sempurna, nakuta'naki injo Karaenga. Nakuta'naki Karaenga. Kaifa takfuruna billah? Anjo punna kaifa bahasa Indonesianya kenapa? Angngapa injo rupataua, katte ngaseng nakana Allata'ala, "Takfuruna billah." Na natolla' anjo parentana Allata'ala. Punna bahasa aslina jadi tali takfuruna, nakana Allata'ala, "Ngapa kanu kapere'?" Sagara dulu injo. Punna terjemahan artinya, kaifa, ngapa je rupataua takfuruna? Takfuruna itu kata dasarnya kafir. Kafir itu menolak. Ngapa je nanubokoi? Nanuteno ranggaukang injo parentaku. Apa massing nupattoang kau rupataua antu ri kalennu, na punna kusuro nutea? Bicara lambu sih tau ri kuraga. Apa? Nutena numajjuma', ngapa tena nussambayang? Bilang, apa nupattoang ri kalennu kau rupataua, wa kuntum amawat? Kau tu ngaseng kontu, tu kalumanynyanga, tu kasia-sia, tau injo, tau injo. Pejabat, rakyat biasa, tau tonji. Baine bura'ne, nakuta'nangki Allata'ala, wa kuntum amawat, kau ngaseng tu ka le'bakko tena, le'bakko mate. Na memang assala' kajarianta ngaseng tu mae Bapak, Ibu, na tena mantoi nakulle ganti kalea, kasanging anu battui tu ri matea anne nipajari taue. Jangang mate. Nikanta dia. Iti mate. Tidak mungkin dengan kejadian kalau tena lupa. Wa kuntum amawat, katu ka le'bakko mate, arti le'ba' ngasengko tena. Wattunnu tau rungka ma'nu, tau rungka ma'. Tulolo ma'nu, taurungka manggenu, kan tena kau diri, no. Kemaeki anjo? Ini baru biasa, sekarang kuta'nangki supaya. Tunna taurungka manggeta, tulolo ma'ta, kemaeki anjo? Jadi kiasseng, nakke tena tonja. Makana parallu tappilangngeri ceramah supaya katte anne tallasa' ri lino, namanya bahasa Indonesia nakana tahu diri. Sollanna nakiasseng kalenta. Jari Allah memberi jawaban, teako ganti kalennu, le'bakko tena. Nampa napakasiri' Allata'ala anne. Punna anne batangkalennu, battu kemaeko? Hal yanzurul insana mimma khuliq. Le'baji rupataua napikkiri? Tu kalumanynyang napikkiri kalenna siagang tu kasia-sia. Le'baji napikkiri kalennu, tu gaggaya siagang tu kodi-kodia, bainea siagang bura'nea. Le'bakanya nupikkiri kalennu anjo, pejabat, rakyat biasa. Ustaz kale, battuanjo nupikkiri kalennu siagang tas-tas kapoi. Mimma khuliq, battu kengaseng kontu mae nipajari, saya ini dari mana? Battu ke kontu mae nipajari? Nakana Karaenga, khuliqa, nipajari ngaseng kontu mange kau rupataua, mimma in dafiq, battu ngaseng jako ri je'ne' siattika, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Itu ulang jo. Battu ri tulang sulbi laki-laki, ada namanya tulang sulbi di sini kita laki-laki, dengan tulang dada wanita. Jari punna nipikkirimi kaya, te'mi sicalla-callai, sigi situna-tunai, tegi paranta tau nikianggap hebat kalenta nasaba' assala' kajarianta bija, sangkamma ngaseng jaki. Battuki ri je'ne' siattika, mimma in mahin, battu ri je'ne' tunaya, nampa yumna, natallassi Allata'ala. Misalki conto kammanne, supaya punna pilangngeri tau ceramah, tena terlalu tegang, mingka pusingki pilangngeri. Apa anjo bedana alias pasisalanna antara oto Pajero siagang oto Pajeko? Pajero siagang oto Pajeko, apa anjo bedana? Apa anjo pasisalanna? Yang beda itu cuma nama. Nikana Pajero, nikana Pajeko. Injo pasisalanna. Yang kedua, harganya. Punna oto Pajero, ya, dibilangnya sekitar 1 miliar. Kamma njo Bapak Ibu dia? Ah, jadi dia. Mingka punna oto Pajeko, lammoro, ingka sangkammaji. Para otoji. Arennaji be. Tau kalumanynyang siagang tu kasiasi, apa bedanya? Arennaji. Jai dui'na, jai baranna, kalumanynyang. Kurangi dui'na, kurangi baranna, kasiasi, sangkammaji, para tauji. Apa? Oto berua, ka'jalaka ballinna, siagang lammoroka, sangkammaji susana, punna tena bensinna, para teaji marru. Kan salah kamma dijawab? Nah, baru terbuka kita punya wawasan, tassu'mi dipikkiri, tena situna-tunai, sangkammaji. Tu jaia doe'na, napappainrangangi. Tau kuranga doe'na, angnginrangi doe'. Sangkammaji. Iapa nammari tau appikkiri antu, Bapa', tu jaia doe'na siagang tu nginranga doe' siagang tu painranga doe', iapa nakimmari appikkiri punna masirang sela' matanta. Ambangi tinro masih pikkiri maki, niampikkiri inrang doe'. Niampikkiri inrang doe', apa inrang saganna? Artina punna oto ka'jala, oto lammoro sangkammaji ia naboncoro banna. Nitempele'pi nammuntulu' kabaji. Artinya oto lammoro nia' tonja masalahna. Oto ka'jala nia' tonja masalahna. Jari mohon maaf, ini malam kedua. Jari punna ero' tau boya kebahagiaan, kesuksesan, kabajitannangang, kasannangang nyawa, lino, kasalamakang, punna mateki kamma tu toata sehat, Deng Tata, tena muna nasehat, tena. Kamate. Punna ero' tau kagappa kasannangang ri lino, kasalamakang ri lino, kasalamakang, kasannangang ri ahera'. Tena nakkulle tau angkana ero' tau sanna' nyawata ri lino nampa nikana, "Eh, ero' kutong nakke njo kamma njo mae dengnganu." Ya, tau paranna ji rupa tau biasa napareccong. Gaggana njo mae balla'na dengnga. Jaina njo mae tanana dengnga. Lalang atinna terkadang taua, "Ero' kuto njo mae kamma njo mae dengnga, dengnga jang." Tea' maki angngalle conto, paranta ja tau ri pareccong, terus sanna' nyawata. Tea' maki. Apa takkana kamma? Nasaba' kamma anne bija, katenana jintu nakiassengi masalana anjo balla' jojo. Nasaba' antu nikana tu sanna' nyawana ri lino, pintu kasikapang-kapang jaki antu. Nakana sumpae tu ngajia, "Ma hayatad dunya mata'ul ghurur." Sadari nah, anne tallasaka-tallasaka na ri lino mata'ul ghurur, attallasaka na ri lino kehidupan menipu, ka natipu jako antu matannu, gaggana njo mae. Baji'na njo mae balla'na Deng Anu, balla'na baji', mingka patanna balla' belum tentu baji'. Tasallo maki ammempo ballaki deng bambang kana toa. Essa jaki. Oh, lihat aku. Jadi sikapa-kapa gitu, tahu? Jadi kita harus sadar, nah, jadi ini contoh. Kau kalumanynyang tu kasi-asi sangkamma, jadi kitte maki situru-tunai, apa lo pattoang ri kalennu? Karena pada hakikatnya, yang namanya pendatang itu, tu battu-battu na mae ri lino, pertama, hadirin jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadi peran biasa kalian, saya ini dari mana, sangkamma jika dari salah kejar kalenta. Kemudian nyawata, battu ki mange nyawaya iya. Buka Quran, kamu jelek cerita Quran kusukiang kina. Nampa kita tahu baca-baca, kasi nakke pare-pare. Dalam surah Bani Israil, Allah jelaskan, "Yas'alunaka anil ruh." Punna kutana Muhammad, nakana Allah Ta'ala mae ri Nabiya, "Anil ruh, passala'na nyawanu, nyawana parannu tau, antu nyawaya amri Rabbi." Urusanna jama-jamanna Allata'ala. Jari nyawaya Allah yang mengatur, batangkalea napakasingara'mi Allata'ala. Battu je'ne' tunaya. Itu punna paranta tau. Jari makanya punna maingki tau antu biasa nipakea antu lata, paddoangang lataya, iki juru sumber Qur'an nakana Allata'ala, "Anne kau rupataua, wa minha khalaqnakum." Battu ganna kau rupataua nipajari battu ri buttaya. Wa Adam min tin, battu ri buttaya. Wa fiha nu'idukum. Nia' maki anne kamma-kamma, wa fiha nu'idukum. Sallang nipoterannangko pole ri buttaya, dikuburkan. Di mana tempatnya? Di alam barzakh. Misalnya kejadian tiga setengah kan, dia ditutup. Minha, dettata, mohon maaf, dettata. Minha, sallang anne battu ri buttaya, taratan ukhra. Nanipabangung kummoter. Ini ayat, anne Qur'an kanakamma Allata'ala ampau. Antu Al-Qur'anga, Qur'an kata dasarnya qiraah, bacaan. La raiba fihi. Tena bata-batayana, battu kana kulle, tena nakkulle nibata-batai kana kamma tojeng injo, jaranga tena. Gassing kanjo, tena injo nakamma. Tidak bisa. Makanya setiap tuli mangaji taua, siapa pun mengaji, membaca Quran itu pasti dalam pasti kilanngere' Bapak Ibu toh. Apa nakana punna mari mengaji? Sadaqallahul. Battuanna apa injo? Sadaka tojengi. Kalla, kananna Allah Ta'ala. Maha benar firman-Mu, ya Allah. Dan Maha Agung. Sadaqallahul Azim. Tojengi kananna Allah Ta'ala nala'biri, aja punna la'biri tidak bisa diganggu gugat. Apa ji nakanaya Allah Ta'ala ri Qur'anga, ri masallo-sallona, ri matere'-tere'na, pasti dan pasti kajariang ri katte. Jari, tenaji nakkulle niganti kalenta katte rupataua nasaba' mulai assala' kajarianta napa'jari Allata'ala batangkalea. Kemudian nyawanu urusanna Allata'ala. Kammanjo. 80 tahun yang lalu, tenaka ri pa'rasanganga tuna torongka manggena tolong mata kemaki di alam roh. Jadi, le'ba'mi injo bunting iamma', sagangi bapa', i bapa' bunting sagangi iamma', alhamdulillah, 4 bulan isi kandungan seorang wanita hamil, yang di surah An-Nisa dikatakan di situ, detail, "Papanaha piro, maka nicuiki mintama ri Allata'ala, antama anjo ri battanna amma'na tu tiananga roh, nyawa." Nipalessoki taua dari alam roh, nampa lessokki, nimutasiki antama ri battanna ammaka. Yo. Jadi, katte tuli palessoi jai. Semua kita adalah benda saja pale-palette taua. Tena langsung ri lino rolo, ri battanna ammaka rolo mantang. Anjo ri battanna ammaka rupataua, katte ngaseng anne, bo, bapakku battu-battuji manjoi. Yang namanya pendatang itu pasti dan pasti tidak akan tinggal selamanya. Apa jadi? Tena ki mantang tetap ri battanna amma'. Buttina, katte tena ki ganna sitaung akkontara ammantang ri battanna amma' ka nipalesso maki. Pirang bulan tau tianang anjo, ku telepakka nakke tianang. Hah? Sembilan di. Saya punya bapak. Saya tahu. Berapa bulan dia? Betul, Bapak. Lepas tahu tianang Bapak. Makanya aku takut anak ke ahli, nih, ini tak nanti, tiga baru tadi. Sebab tidak kalau tapi di bawah-bawah, kasih lihat, coba kau tianang ngaseng, makanya bebek ini tak. Sama, Bu, berapa bulan? 9 bulan. Punna menurut kesehatan yang resmi itu 9 bulan 10 hari. Itu menurut data yang akurat, 9 bulan 10 hari. Ri battanna amma', eroko sulu' ri battanna amma'nu araga teako, ga'gako, kodi-kodiko, cacat ataupun sempurna ri battanna amma'ka, nipalessokko. Latiantu amma'nu ngatoro' kusagang bapa'nu. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Allata'ala antu ke'nang ampasulukko poeng battu ri battanna amma'nu. Jari tea sanroa. Antu sanroa ipantaraki jaga gawang. Antu sanroa pajemput tamu, jitu pantai, pantaraki gora nappaganti. Iya, matangko. Morena pau sanroa. Pau jaga pau. Katte. Iya, paking, paking. Mana pun kebagian tak kate api waktunna. Oh, tidak bisa. "Wallahu akhrajakum," Allata'ala ampasulukko, "min butuni," ya butuni perut, "ummahatikum." Nakana tu dokter jaga betul-betul di mana, dokter itu betul maksa, "Ummi." Anjo ummi battuanna amma' bahasa Arab. Wallahu, Allata'ala ampasulukko battu ri battanna amma'nu. Ngapa tau naccerama anne? Mohon maaf. Ya, pada telepon aja, Ustaz. Sumpah kita, sumpah. Subangngi ri bangngia. Jadi, nakke anne cerama dallekang mala'biritta, natelepon tu mala'biritta, dettalli, mohon maaf. Tena ja anne Ustaz Limpo nakucerama dallekang mala'biritta, bija nakukana nakke anne cara'dekangang na ikatte. Tapi ke Ustaz, Ustaz itu artinya, Ustaz itu artinya guru. Tenaja nakke kucerama nakukana nakke anne cara'dekangang na ikatte, tenaja sari'battang. Yang kedua, ceramah anne taua punna kamma anne tu mate, tena tonja nakukana mange anrinni kuajari, kupappauang, tuleng, sika katolongaki. Sebenarna tenaja sari'battang. Tangkamma deh, rabbilaja tenina. Yang ketiga, ini terutama bapak-bapak, ibu-ibu, nenek-nenekku semua. Ceramah anne taua punna kamma anne tu mate, tena tonja nanikana kita akan robah adat budayanya nenek moyang kita yang dulu. Ceramah anne taua mangaji nipinra kapang anjo pakkabiasanna tu toaya punna ceramah tau punna tu mate parlu nipinra injo pakkabiasanna. Sebenarna tenaja. Tetapi anjo pappasanna Nabbita mange ri katte. "Wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Punna erokko sukses bajittannang, baji' tallasa'nu ri lino, fa alaihi bil ilmi. Mangaji todokko bajittannang antarokko sukses ri lino, ilmin. Parallu tommo mallaki ilmu pangngissengang, tampa' tena nungngasseng, pilajarakko, pilangngeriko, macako, angngaiko injo ri ceramaya. Kammaji jangai taua, nasaba gapai. Erokki bajittannang ri lino, nakana kita parlu memiliki ilmu. Nasaba punna tena nukampelajari, tena la'bu umuru'nu. Parlu tong pilajara, parlu tong piassengi. Contoh, ikatte anrinni mae punna ri Indonesia, punna ammotorokki, nakia oto, seperti itu, areka sapeda. Nampa lampa kalaukki assapeda, sebelah kiri, ammenteng taua, atau kemae punna sebelah kiri punna lampa kalaukki taua. Timborang kita, atorang injo, Pak, iya. Piassengi injo, pelajari. Punna lampa anrai' tau ammotoro, a'oto, assapeda nampa sebelah kiri, berarti arakeng. Itu aturan. Ingka punna nia tau a'motoro, a'oto, sapeda, sambarang ji batena palari. Tena napilai minawai atoranga, a'lampa kalaukki, a'motoro, a'gila-ila. Nampa iarakkeng ammenteng. Oto tere battu dallekang. Sessa jaki. Matennu ji nia. Kenapa? Karena Anda melanggar aturan. Aturan itu ada. Makanya pelajari, makanya punna anak-anak lampa belajar sepeda, sembarang tu dipeloi, kan tidak boleh sehingga orang, saya menjawab. Itu contoh, angkana punna erokko salama bajittannang anne lampa kiri kanan minro, harus Anda tahu aturan, pelajari injo. Ikatte anrinni mae punna naungki ri Mangkasara, a'motorokaki, a'otoki, apa nikamallakkang itu lampa motoro kiri kanan punna naungki ri Mangkasara, apa nikamallakkang? Terusengi, sweeping, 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 bahasa Inggris anjo. Sweeping. Nakana Mangkasara, sepeng. Sweeping itu pemeriksaan kelengkapan kendaraan dan pengendara. Punna mange dokter nikana di sweep, di swab, niparessa teka murung taga singkabari. Kalau tommo le botto'na tu'ne anu, te botto'na anu botte, attu'ne anu botto, teka murung muka pampari. Ini tekana swab, suruh tau make masker. Apa injo masker? Injo, tapo sallang virus. Apa nikana virus? Virus campuru urus. Niaki sepeng dallekang, malla-mallaka nakke nia sepeng, nia tau cini sepeng langsung antama. Ngapa langsung antama? Wah, barani. Padahal itu tu tomaya cini sepeng. Dattulu jadi-jadi cai. Ngapa jadi-jadi? Saba dattulu. Ngapa dattulu? Saba jadi cai. Ingka barani, ngapa barani? Napattoai kalenna karena naissengi nacaraki. Angkanaya punna nisepeng na niparessa taua, talluji intu ri pakkutannanga. Ada SIM, apa injo? Ada helm, pakai masker. Tallu. Punna motorotta, STNK-nya, sura-sura'na nia. Lampunna menyala. Patti obat pada kendaraan Anda ada isinya. Tallu taua. Jari punna erokko salama' di lino minro mange-mange motoro' oto, tallu pasadia ri kalennu. Biasai injo. Makeko helm cika. Angurusko SIM, angurusko make peng 5000 rupiah rua masker. Motoro'nu ada sura-suranna, STNK. Kisseng pole STNK, kisseng STNK. STNK, sudah tua nakal kembali. Surat tanda nomor kendaraan, STNK. Iya minjo pasadia, kemudian patti obat kalau mobilmu selesai. Cara'dekko, manna pendatturuko, tena tinggi pangka'nu, tena pore karenannu, kalengkapko, salamakko. Kamma nia' tong tau cini' sepeng, magarua, lompo tinggi, pore karenanna, tattoki po, accini' sepeng, mantangi. Ngapaki mantang, Bapak? Anu, Ustaz. Apa? Sepeng dallekang. Ngapa mantang? Nakke nia' SIM-ku, ingka mate. Nyoba kamallaki tau. Ngapa ji pemeriksaan lino pindu? Mate SIM-nu, nakana iyo, ale tere tambui na Singapura. Nia' tong lompo tinggi, pore karenanna, tattoki pei, ka'diri pei balinna motoro'. Cini' sepeng langsung di motor, ngapa motor? Sepeng dallekang. Ngapa motor? Tena sikali, nakke sura-sura. Uwesserna motorokku, matti tempo mai. Jadi, semakin jai kekuranganna otota, motorotta, Bapak, semakin jai kekurangan diri kita, itu yang menyebabkan kita takut malam-malam punna sepeng dallekang. Saya nggak menjawab. La mate anne taua cika. Iya bener, baru tau ceramah deh. Ah, makanya Allah Ta'ala ampasulukki battu ri battanna ammaka, ngapa tau ceramah? Nakana Karaenga, "La ta'lamuna syai'a." Tenantu apa-apa anu kau ri lino, siagang tena mantumpeng apa-apa nuasseng. Tena. Kira contona punna kana tena kate apa-apa, tapi kok barang boroni, barang nutau, punna kana ja, jadi kuja barang, matean ja apa-apa anu tu kau. Buttina, nakana, "Pitante kammanjo, buttina niasseng kana tena kate apa-apa, tena kasengka kalumanynyanga Rasulullah, nakutunai tu kasia-sia, gammara nakucantik, nampa kutunai tu kodi-kodia, apa kira-kira parallu kugaukang supaya kuparessa kalengku, nampa nadesangi sipat takabboro'ku?" Nakana Nabbita, "Punna nia' ana' lolo beru lassu, jenguklah dia, mako timporongi." Apa gunana tama timporong ana' lolo, Bapa, Ibu? Battu ma Rasulullah. Apa barang-barang naerang anjo ana' loloa berua battu nutoa? Nakana, "Tena, ya Rasulullah." Nakana, "Ikau anjo riolo kamma tonja konjo." Sikamma anjo Bapa? Battu mattoa ana' lolo. Apa pangka' dan jabatanna naerang lassu? Nakana, "Tena, ya Rasulullah." Battu pangka' jabatang, antu rinni sikamanna dakki ri bajua. Tepi kana baju, tepi kana pangka' jabatan naerang, appajua lagi na tereja na baju sulu, kamma ngaseng mi ganjo cika. Gammarang ngaseng ko sulu, kodi-kodi ngaseng. Tattalakai taua. Jadi, iya minjo punna mata timpuna lolo, menandakan kana, oh, cocok dengan Allah Ta'ala. Tena japa apa-apannu. Tena, tena peng apa-apa nuasseng. Tena. Nakingassing antu bicara Mangkasara, Bapak, Ibu, nasaba' lassu tu ri Mangkasara. Nia' na langsung, langsung jadi apa, nia'? Jadi, rinni mari Lengkese, punna nia' anjo tau ciniki ballatta tallu tingka', 15 kali 20 meter, sama tahun orang dia. Dallekang ballatta tappareki ri ruang batu atau Pajero, siagang atau Pajeko, Watte Parang. Battu mi kueng ri Makka sibaineang sibura'neang namanya Haja dan Haji. Mingka nia' rimpi ballatta ngiri mata nampa assulu' ri bawana nampa nakana, "Antu na dengngaji ka poro tingka'na antu balla'na antu taslipo poro-porona pau, antu deng talli poro-porona pau," umpamanya seperti itu. Teammi larroi dengngaji punna kana katau tena jantu apa-apanna tunai. Teammi larroi dekke kanunna banjo taua nakanai. Katau tena jantu apa-apanna. Cocoki buttina wattunta ana' lolo, Bapak Ibu. Nia' barang-barang kira? Tena tau. Kataleppakka ciri kana nia' ana' lolo lassu na siagang oto paceko. Tattambang. Jadi artinya disadari minjo kaleang kana nakke anne kamma-kamma kemae ma anne. Saya sudah ada di dunia. Di lino, toh? Di lino. Ah, makanya sebelum tenne mate, nakana Allah Ta'ala, "Fazakir inna zikra tanfaul mu'minin." Iami naccerama taua. Sebab dia fazakir, beri peringatan. Punna injo takziah artinya hiburan alias panyaleori. Ingka punna kamma napento mate nampa maki pilangngeri ceramah, anne ceramahnya namanya tauziah, sipakaingaki taua. Nasaba' jai tau tena nainga', tena nasadara', nakana kate kapang lino anne, kammana pe rinni lino anne lassu' ri parasanganga lassu' sari'battang, akte kelahiranta nacateki Pak Dusun dampang desata ri Lengkese'. Anne Lengkese', Ibu, anne lino tu'rangi na pelajari apa aja. Dunia ini, Ibu, Bapak, Lengkese' ini bukan tempat tinggal. Mana pe rinni ki lassu', anrinni ki bangung balla', ruko, dan toko, dan sebagainya, anne Lengkese' bukan tempat tinggal. Tetapi Lengkese' ini, dunia ini, Ibu Bapak, tempat untuk meninggal. Ah, makanya nakana Allah Ta'ala, "Fazakir, pakaingaki injo, nanupu'rangi injo parannu tau, umma'nu." Injo na ceramah tau, pakaingaki anne. Inna zikra, nasaba' antu pappakaingaka, punna nia' tu mate nampa ceramah takziah taua, pappakainga parallu tappakadia boko, carita ri tu matea. Punna le'ba' tauang tu a'nikka, nia' tu berita nikana khutbah nikah tau, cuma bisaya, anjo khutbah pangngajara' mange ri tu calon pengantin laki-laki dan perempuan, apa tugas tanggung jawabnu kau bura'nea siagang benea, punna le'ba' to bene siagang bura'nea, kana khutbah nikah pangngajara'. Nah, punna secara umum maki Juma', nikana khutbah Juma', pangngajara' ri wattunna Juma'. Na anjo niaja ri pappauang katte macaya khutbah siagang katte tu battua Juma'. Demikian juga kalau datang ceramah Ramadan, ceramah itu artinya ceramah ramatama, ceramah, cerita ramatama. Pakaingai. Fazakir, pappakainga arenna anjo. Inna zikra, nasaba' antu sarroa pilangngeri ceramah, sarroa pilangngeri punna ampakaingakki, tanfa'ul mu'minin. A'matu-matu intu ri sesena tau tappaka angkana, "Ya ayyuhalladzina amanu." Nakana Allah Ta'ala, "E, sikamma rupa tau matappaka, punna tappa' mantojako, kana lamateko anne bella." Kamma anne dettata. Ya. Kamma anne tu toata sehat dettata, punna tappa' mantojako. Ero' tasalama' kalau ri boko punna mateko, jelas eroki anjo. Hakka tukatihi, baji'-bajiki tappa'nu, teako banju-banjuluki tappa'. Teako tojeng-tojengko. Kanya taja tantu banju-banjuluki tappa'. Punna tu banju-banju ja taua. Kan macam orang tu banyu-banyu tu. PHP, pemberi harapan palsu. Bisa, tojeng-tojengko tappa'. Coba jangan tu tau tu tojeng-tojeng tappa', dia tu banyu-banyu. Itu kan macam tu tojeng-tojeng tappa'. Punna Juma', antu allo Juma'. Rasing tu banyu masigi, jabai masigi kata. Kira banyu-banyu lu tappa'. Asarappi na di sini. Karena pirang barisi mami injo tugas tambayang. Amanya. Baju-baju lugi. Anne tallasa ri lino, Ibu, Bapak, ah? Tassikalina ji tau talla. Sala-salangi ri lino, sala terus, sala-salangi panggaukanta ri lino, sala-salangi tu gappa ri boko. Ri lino anne nia' contoh tu napare pamarenta, rua tampa. Nia' nikana hotel, nia' nikana sel, nia'. Kita tanya buari pamarenta, kadang anu pantama ri hotel, kadang anu pantama ri sel. Tergantung panggaukanta. Punna tampa hotel, tampa baji, annabaki, cara'deki, berprestasi pasigolaya, ah. Pak Desa, Pak Lura, lappasaki paja'na nikirimi kala ri Jogja, jorenganna jambatang. Pakalaunni tuwae kappala pammutere'na pemmae, kamma anjo. Kemae nipatinro punna tu baji? Hotel. Makan minum anugerah. Anu gratis. Teko bayar kabajikko, baji taui katinroannu, nganreko nginung, tidak usah bayar. Pagau baja. Mingka punna maengi ri kantoro pulisia, panynyingkul mae ri boko. Nia' tonji nikana sel, nia' tona tonjako, tapatulara tera-teraka. Pattimpaka rambang. Nakiakko pulisia iya tena jaki gabung tama ri selka, panggaukannu cika. Tau nabummandiki nampe gau parikarung. Allah Ta'ala pun begitu ri allo ri boko, tele rua tu tau pada pasadia Allah Ta'ala nipanrioloki anne supaya nijagai. Kagammaji bija. Injo poro tau sipakainga anne. Iya ri allo ri boko tampa napasadia Allah Ta'ala, makanya nikana rukun iman itu rukun tappaka percaya kepada kitab Allah. Kamu jadi tali. Nipatappaki injo kitta'na Kurangan, kata bate kananna Allah Ta'ala ri Kurangan. Injo menjadi Al-Quran, anjo bacaan, anjo napakasiri ri Karaeng. Ri allo ri boko punna mateko kamma dettata, ruaji anne tampa kupasadia ri allo ri boko. Al jannata, ja, nun dengan ta. Janna, sare baris. Harakat. Jannata. Bahasa Arab aja, bahasa Indonesia ada surga. Bicara Mangkasara punna nikana jannata, suruga, tampa baji tena mo tau nanggappa kasusang punna antamaki anjoe. Jadi kana suruga, tena maki gappa susah, tena maki sala tanna. Jannata. Apa aja. Iya tonreng ri boko rua na tampa napasadia Allah Ta'ala. Naraka, tulisannya nun dengan ra. Jadi punna sare baris, nun pakai titik, na, ra, itu baris. Bahasa Arab aja dia. Bahasa Indonesia punna nara nikana api. Bicara Mangkasara pepe'. Pepe'. Kira contohna naraka, dek ni mai punna nia' tunu batu eja, ruang bangngimi natunu, tama mako mose. Jadi misalnya para sifat naraka. Allah tidak menyebut oknum tau. Denganu nakupantamai ri naraka iya. Tena terus apa berita? Denganu nakupantamai ri tampa baji ri suruga, nakupantamai ri suruga ka pendukungku riolo. Tena aja. Sangngiji baru nakana Karaenga, "Laha ma kasabat, wa alaiha maktasabat." Punna anggappo anne kabajikang ri lino, nangaiko parannu tau, numate kamma nittata, nupantamako ri suruga, nuntama ri suruga, kusareko tampa baji', karena panggaukannu tonji tu pantamako ri suruga. Wa alaiha maktasabat, punna anggappako anne kapanrakang, nakurisuko parannu tau ri lino, sa'gennu bessereka, malasiko sambayang, malasiko juma', bikinko sare-sare, manna sirata korobang, tereko korobang, antamako naraka ri bara pepeka, nuntama ri naraka, nasaba' biasa jama-jamannu tonji pole. Nia' je'ne' battu anra'na ri je'ne' ka'doko. Punna ulunna tu rate je'neka nigaru, biasaya sa'genna ancappa'na pucca'. Kammanjo, Bapa'. Battu angkana sarenta sallang ri allo ri boko, punna mateki' ri lino anne nipare'. Punna baji' panggaukanta ri lino, insya Allah. Nassami angkanaya kabajikang kigappa. Ika manna pengetteka mappucca'na je'neka, punna ri ulunna rate ci'nong, lo'loroki naung, biasa nalorong je'ne' ci' puccaka nagiling ci'nong. Battu angkana manna teka matawa panra'na, kumbala'ta, banna'ta ri lino anne, mingka punna di akhir-akhir hayat kita, bahkan sekarang sudah start, mulai menyadari kalea, mulai mendukung perintahna Allata'ala, maka sikamma gau' salata, sikamma gau' tenaya nabana menurut Allata'ala siagang Nabita, yukaffir anhum sayyiatihim. Dipammopporammi sikamma gau' salanu, wa yudkhilkum jannatan, nampa nipantama' suruga. Iaminne ero' nipiassengi, nangalle tau ceramah. Jadi ini malam kedua, jadi ini malam kedua. Wa man aradal akhirat, nakana Allata'ala, Nabita, inai ero' salama' bajittanna punna battu mae ri ahera', punna mateki' kamma nittata, jelas ero' ngasengki' anne. Fa alaihi, mangnganjo tu eroka salama' ri ahera' punna mateki', ilmin. Parallu tauki' ammallaki ilmu, paralluki' angngassengi, paralluki' ampiassengi, nampaki nawa-nawa sarenta. Qu anfusakum, jagai nanuparessa kalennu. Punna nia'mo bainennu, nia'mo bura'nennu, nia'mo ana'nu, bijannu, wa ahlikum, jagai tongi, nanuparessa anjo bija pammanakkannu, si'raka mate ke'nanga manittasa, naniganti mako lino, kana nakke ka ustaz mane salamaka punna mate, antara polisi salamaka, kalumannyang punna mate salamaka, punna ada jaminan. Gassingka, jagai tena baji' jaga bijannu, tena jaga sambayang bijannu, ana'nu, bainennu, kau poeng. Ero'ko antama' ri suruga, kale'bakkanna nara' minjo-njo ri bara pepeka, naraka nipacengke. Iaminne naparatau pile-pilengnge ri dakwah. Ero'ko salama' punna mateko, ilmin. Ammakeko ilmu, ammallako pangngissengang. Ri anne bangngia, karena malam kedua, saya sampaikan ini terakhir. Apa parallu kipiassengi na, nampa kijamang ri lino. Jadi kisalama'. Jadi, pilangngeri ceramah itu salah satu usaha. Tekamma naniasseng. Kemudian nigaukangi. Wa man aradahuma, salama'ko lino, dua-duanya akhir salama' to. Apa parallu bajikinna ri lino, nampa nugaukang. Salama' maki. Yang pertama, pappasanna Allata'ala, "Wa wassainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain." Nia' injo ri surah Luqman, arenna ri Qur'an. Jadi, nakke punna ceramah tu Qur'an, kupauangki patekananna Allata'ala, supaya tena minjo tau nabata-bata. Terasaki, tena ke terasa kale-kale, karena nia' dasarna sadi tali kamanjo. Punna pae lamma, berarti bukan saya yang bikin-bikin, melemahkan hukum Allah, tena, karena memang tidak begitu. Inai parallu nibajikinna ri lino supaya salamaki tau punna mateki? Nakana Allata'ala, "Wa wassainal insana," kupasangko kau rupataua, punna ero'ko bajittannang ri lino, salamako punna mateko, "biwalidaihi," kepada kedua orang tuamu, manggenu, amma'nu, bajiki laloi ri lino. Barakka'ki dalleka, salamaki punna mateki, nai parallu nibajiki rong ruaya tunganakkanta, manggeta, siagang amma'ta. Kenapa? Nasaba' nakinia' ngaseng antu mae bapa' ibu, termasuk nakke, nenga nakke anjo, Bapa'. Nenga nakke. Amma' dia. Disebabkan juga orang tua. Kammainjo, kammaya Jokowi. Nenga nakke Jokowi. Nenga nakke. Amma'. Kada tena amma', tena presiden. Tette' kamma tonjiki anjo, jari jangan durhaka. Te' laloko karena barang-barang, gara-gara bainenta, gara-gara apa bura'nenta nakibassung doraka ri ruaya tunganakkanta. Pangngenna bura'nenta, bainenta, nia' batas. Mingka pangngenna manggenu, ma'nu, oh, tidak ada batas. Kanampako ja'dala niongkosi. Siapa minjo ongkoso'? Sikola SD 6 taung, SMP 3 taung, siapa sapatu nukekke? Tapi punna SMA, inrang pulsa, inrang data. Nampai teng bapakna injo, "Pak, doa ongkoso'." Se're amma' amparakaiki tuju sari'batta, mampuki anjo naparakai. Se're amma' anjo. Nabissai, nasassa, napappalluang, napurusu', punna garring. Se're mangge boya-boya, tuju ana'na. Napasikola injo, napakuliah, napa'bura'nea, napa'bainia injo. Mingka terkadang, punna toamo taua manggena amma'na, se'reji injo. Se'reji amma' kodong toa, se're bapa' toa, tuju ana'na, nasala' dengan parukusu'. Jatuh dari mati aja. Toh? Punna katte antu manggena, mintua ada kalumannyanna narekengi. Jam antu batena sendok napala. Sikali siminggu tappara' toi anjo, pammalli jukuji. Na punna iya, kenapa nalabu karuppo pada sendok pammalli nyoknya? Na katte narekengi. Ri sallo motorokku, Tetta. Ri sallo motorokku, Ma, aku pake tau. Kekaya motorokku nupanraki ri olo. Teh, betul, bener nih, Mas, ya. Ka manna tinggi pangkatta, jai doe'ta, gammara' bura'neta, baineta, punna doraka ri ammatta, mohon maaf, pulsa Anda tidak mencukupi. Pulsa, apalagi pada mereka lainnya, tidak ada. Tidak ada jaminan, jadi jangan, makanya jangan heran. Ya, anu join kudu, berarti kita apa masalah? Loh, koi otona, makkana ri balla'na, biasa ri gina'na. Tau rong paressai. Nitalasa' iji manggena amma'na, nakana apa? Ka le'ba' tonji manna toa, nakana, "Upa'." PO, punna upa'. Oh, jadi masalahna, tidak akan berkah hidupmu. Nu nia' ngaseng tempat tu gammara', tu kodi-kodi, tu kalumanyang, tu kasiasi, ustaz, tentara, polisi, naing ngarapkan. Siapa yang menyebabkan? Bapak, hargai itu. Anjoji intina. Termasuk punna jaji tau pa'garring-garringa, maka roje mako pala pupur toanu mae anjo. Punna tena iai, saja. Seperti itu nah, satu, hargai dulu orang tua. Yang kemudian, yang kedua, perlu dihargai, bajiking ri lino, termasuk para guru-guru kita. SD, SMP, SMA sampai perguruan tinggi. Nasaba' apa? Na kiasseng antu mae maca, Bapak Ibu, inai ngajaraki, inai ngajaraki? Gurunta, gurua saba'ki. Ka cettere jo guru ngajaraki ammaca, jai tau nganre mae kadoro kasigoro. Apa kanjo bedana punna antara pupus siagang golla batu? Karena tangissengi maca, tena sikolana, tena pilajara. Banding Ustaz Limpo, siapa di balana detta? Coba lihat tadi, gimana? Ya, balla' tara. Ya, dengan John. Mas, bener jam-jam di balla' tadi nih, Bang. Itu namanya kopi. Sama aja tuh di balla' kata dari Mas Iko. Siapa ini pupus tangan? Satu ada kopia ri katte nampa pupus harus. Jadi dia bukan nganre kadoro kaciko. Kenapa? Ulu bawang tena otak. Sampah kelim bawang. A'lapi sulu' ri tanaya, golla kassi nakioro. Ka tadisseng nabaca. Sikola, pal. Apa yang terjadi? Se're tana sanging keluar. Carana bikin maca dikking, maca, ngukiri, berhitung, atau genreking, atau carana punya tambah-tambah, toh. Gurunta anjo ngajaraki, guru matematika, carana maki tamba-tambai, Bu, carana maki kali-kali, carana maki kurang-kurang. Mingka tangissengang bage-bage kagigilikki. Jadi hargai gurumu supaya Anda selamat. Seperti itu. Ayo menyuruh. Yang ketiga, kalau tadi bagi pintu. Yang ketiga, perlu dihargai, pagau' bajiki, termasuk para perawat kita, dokterka, susterka, sanroa, parallu jami para. Saba' lassuki ri lino, inai kaminang pacce, pole kaminang pacce ri katte, Bapak? Betu bijangka. Manggeta lagi, ammatta lassuki assulu', tena baru najampangi kodong, tidak berkah. Kemae bapa'na anaka, pantaranni kempoka apa? Angngiso' kaluru' tallung pappa'. Inai tangkasiko pertama? Sanronu, SPK, sanro pamana' kampung. Hargai injo. Saya yakin kata dallekangku inne bapak-bapakku ngaseng, tu malah beriku ngaseng. Ka sanroi bine tau pamanang kang dia. Kata pun, aja pun. Dah beru nikana, tidak beru. Beru nikana, tidak nikana. Tengkasa di nyemai nikana parabang riolo kalau lawa itu pocing sarian. Tidak nikana goncing ya saule, tidak tahu juga kita tetanus. Taberu pokok bunyi. Riolo beru dari kurita, macam pokok riolo tu kepajimpang tuntu, ini pada paleko. Nah, bako, bako. Ini nikana iyo diung tena, ada inti apa? Rappo jintu napa naporosa. Puh. Itu juga dihargai sanro. Iya tu tangkasi komparo. Denrinni maeng di andikka pada kaku tololoa cewek kata gantorong kaya, pura-purania. Terus utama kursi mata pada kang, nundattara jadi polisi, jadi polwan, polantas, ussepeng. Nania tau-tau digandeng tena make helm, tau langsung jakkala, gassing kasanrong. Doraka kon. Jatuh tangkasi, kau tena lumemu. Jadi saling menghargai termasuk itu, di. Ah, kemudian, parallu tau sihargai, poi, parallu nyassi, nai parallu nibajiki pasangan kita. Dibajiki injo katte sibaineang, sibura'neang, sipakabajiki. Jadi, antum libasul lahunna, hunna libasul lakum. Tantu bura'nea pakeannako bainea. Hunna libasul lakum, bainea pakeanna bura'nea. Jadi, sipakeko. Teko bisereki, teko sicalla-callai. Jangan saling membuka aib dan kekurangan pasangan kita. Nakke injo bura'nengku ri kan, panranna tinro. Biasa. Iya, kenapa nanti? Nakke injo bainengku, Ustaz. Nakke injo bura'nengku, ngapa? Deh, deh. Cuk, muttu tu. Nacalle, tena callai. Punna kullai jadi jaka sikit bainennu, ri bura'nennu, bela-bela kong janjang. Biar na timbul kapang asa ri miti, punna harus janjang, kullu-kullu ini. Iya, namun naco. Kong callai, tu jahe, tu dagingna. Nakke bura'nengku dattulu, Ustaz, nakke bainengku dattulu. Terus kulle lompo, dekkerepis, kota manjanjang. Lompo, cuci. Kada kamma injo battunna tu cewek tu bainennu ka body gitar. Pokok tu bainenna body gambus. Ke bainengku nakke le'leng, Ustaz. Nakke bainengku le'leng, nakke bura'nengku le'leng. Gampang ji, balliki pelamor. Tembok lagi akkebo' apalagi. Artinya usahakan lari. Dihargai tau sibaineng, sibura'neng dengan masing-masing ada tupoksinya. Ada tugasnya masing-masing. Ada sisa'bu nakke boya doe, ada deh mange-mange. Nakke bainengku, appila pusing. Mami, maksudna katte jela', maksudna. Tanga mate bura'nenta, tanga boya doe dibangun, jama bangun, dipakarempa, ri oto. Jadi tantara, sibulan pasti nampa gappa doe, si tantara polisi ya pagawea. Ya, itu pun nia' bone dompetna. Inai injo sepi. Pepe nia. Iya, nggak salah. Ibalanji tau. Misal salah, kalau salah doi injo. Deh, Rit. Misalnya mi doi, apa namanya? Apa nih? Doi mi. Siapa nih? Siapa kan? Tukar yang tahu. Atau mau apa pala tuh? Apa nih, nasareki bura'nenta, syukuri. Hargai pengorbanan bura'nenta, na gaga tu mae bongonta, na gaga tu mae bajunta, gaga talakkota, na kimmake bulaeng, na kimmake injo mange perhiasan pere. Na tena natunaiki taua, nai ngongkosi? Bura'nenta tau. Jadi sihargai taua. Antar suami pergi kerja, jama-jamanta, antar suami sampai ke pintu. Pada sambayang subuh. Mana memang pagandeng jangang, bura'nenta. Antar ke pintu, cium tangannya. Meh. Jadi punna ricung tu anaka biasa dipakelongi. Ngapa dipakelongi anaka? Supaya sannang. Kamma injo tau, Bu. Jadi punna bura'nenta ricung, le'ba' tonji pakelongang. Katte injo bura-bura'nea kamma tonji injo, hargai tongi pengorbanan dan pengabdian istri Anda. Hargai. Toh. Saba' ngapai? Memang anjo katte boya doe'. Tapi hargai tongi pengorbananna. Contohna anjo. Nukana bapa' lomo-lomo tarintia, ya lomo-lomo. Nikana lomo-lomo jari ibu. Iami nukamallakkang nakke ri lino mate mana' ka nampa rata-rata mate mana' katanya perempuan. Aneh. Tau nikana kamma teater. Mae pasara' tuli malla', ruang jang lampanna kamaki kiriagang. Wattu mae bura'nenna ada ricuang anu, tello jari pasara' boro-boro. Amman tau tengok bang di pasar. Sallo kamma nakana kamaki gitu. Nah, kadang-kadang apa, ricuang anu. Ikau iya tena anu. Anak tau jinjo tega tuh. Tapi pesan lang, si jangan jo kunrare mitarinte deh, sallo ricuang. Ya si jangan jo kau. Karena miaya pun anaknu. Kau anaknya menek, kalau miaya pun anaknya, anu pemetola. Jadi magang apa dia? Ya, kok ada gampang aja, tidak gampang itu. Jadi hargai taua, sipakalabiri, nikanaya rumah tangga. Punna katte antu sihargai, sibaine, sibura'neang, itu pasti dan pasti orang lain salut sama dia. Iaminne nikana suruganna, gitu. Manna pa'impore balla'ta tinggi, Pak, tinggi pangka' jabatanta, jai barang-barangta, ingka katte sibaineng sibura'neang kamma tong kana sanging kau-kau a'lulu. Abbiulla ballagamiung itu buat sikit-sikit sikarabus. Apalagi punna saling membuka. Dari mantu nakke ka, mantu nakke berean, tak kurang kamu kan, bini kamu kan, iya, masa lalu dan masa lale jangan lagi diungkit, tidak usah. Toh, disyukuri saja apa yang ada, pasti bahagia taua. Jadi hargai. Kemudian yang terakhir ini, parallu tau sihargai sipakalabiri, nibajiki ri lino, salamaki punna mate, termasuk muasyarah di tetangga kita, nikana siampi' balla'. Toh, tena situna-tunai. Lagi kalumanynyang tu, kalumanynyang na anjo suro ki tau kota, inai malli ka ampi' balla'nu ntu toh. Tu kasiang tu balanja ri kau. Kamma sihargai taua. Ampi' balla' ka contoh, kamma minne. Sari'battang jolo agamata, nene' purinanta, seha', de'ta. Anne kaminang paccere' de'tata nene' sebenarna, de'ta littea. Nah, saya yakin dan percaya, nia' tonja bijanna de'tata tinggi pangka'na. Yakin saya. Nia' tonja bijanna doe'na jai baranna orang kaya seperti itu. Nia' tonja. Ingka kaminang paccere' ri de'tata, mohon maaf. Teai anjo bijanna tinggia pangka'na, kalumanynyanga sagang jai doe'na bukang. Ampi' balla'na, kereanga? Ekonomi ke bawah. Kereanga anjo, pakeke kali'bong. Anne pakeke kali'bong paling baik, saba' iya lebih riolo, rawa daripada tu mate. Itu ada ngirim bijanna punna battu ri anu, mana tu battu tayang ngeke kali'bong. Tau juga na. Sihargaiki ri ampi' balla'ta, nah pasti kita butuh itu. Ngapa simaka banyak kita uangnya sampai ini kali'bong, jo ri balla'ta. Kenapa ini kaminang pacce? Pakaianna tu mate. Kaya tu ri lantang kasi, atau tu mate. Mintunna, ana'na bela jempa-jempa kamuru, wattunna intu mate. Apalagi punna matoanna pole, nia' doe'na pole. Apa tu garring matoanna. Mike-mike nomor seka. Bapak, Amma. Garring apa? Injo tadi cewek, gimana itu sertifikat? Toronna mate matoanna, berarti ngerro. Oh, kodong matoangku. Ngapa sallo kamma nampa mate, ka sallo le'ba' nibagi pusakai. Mintu garring. Tapi tadi mintu dari tata ya, itu dia mari mana orang paling gitu. Jadi kamma anjo sihargai taua, nah, seperti itu. Kenapa naparallu sihargai siampi' balla'? Nasaba' kukana maksudnya, katte antu nikana rupa tau, makhluk sosial, kita membutuhkan satu sama lain, tidak bisa kita hidup sendirian. Nu jadi kepala desa, Pak Desa, mohon maaf, nia' jojokko. Ya, tu battu di Jakarta, toh. Ya, tu battu di Makassar, biar nu tahu cerita di sini. Jadi kepala desa, kan tetanggamu. Menjadi anggota dewan, Pak Dewan. Anggota, karena ampi' balla'. Seperti itu. Jadi kita butuh orang lain. Nakke naku ceramah, nanti aku ganti kalengku. Katiri jadi kehargaan nu lebih leganta punna sangi jari kale-kalengku mi. Punna kale-kalengku mi tena pau-pau kale-kale, ya teai ustaz arengku nikana orgil. Orang gila alias tupongoro'. Jadi saya butuh Anda. Saya tidak bisa ke meter-meter ke ustaz kan bukan kesempolong apa, tidak bisa begitu. Tidak bisa. Nia' tau tolo. Kau guru, teako jalling pada murid tolo, ngapa nia' murid tolo kamma? Takkulle kada kamma anjo guru manna peng battu kuliah, kada tena tu tolo, tena baru jari guru. Gara-gara tu tolo, nggappako sertifikasi. Itu contoh. Jadi, gara-gara itu, balla' pasti begitu. Yang terakhir, نفس المؤمنين معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Punna injo hadis yang pakasiriki, punna sambayangki, Ibu, Bapa, أول ما يحاسب من عبده يوم القيامة صلاة. Langngeri, pertama-tama nipakuta'nangang punna mateki sambayang, taji tu kakepingne. Apa nipakuta'nangang? Tena kadang tu polisi, siapa balli motoro'? Siapa apa tatto'nu ri paling-paling tatto cacca', tokke'. Teai nipakuta'nangang ta, lengka jero. Apa ni? Teai gondrong, teai berenang. Punna mate taua, tena kana Allah Ta'ala, أول ما يحاسب, nakana Nabitta, sholat, sambayang. Jadi nakana Allah Ta'ala, siapa tingka' balla'nu salama, kau nanti aku balang pakuta'nangang deh. Siapa luara'na pangimpan, teai nipakuta'nangang. Siapa lompona injo, siapa ballinna paramata cincin. Terang rupa bunga-bungaan. Injo bunga, nia' janda lobe. Janda anu, teai nipakuta'nang. Yang tu pining alalakang, apa dia? Janda gatal. Teai nipakuta'nang. Sambayang jako. Apa jadi? Jadi, iami parallu dipasadia. Jadi, apa dikulleta mae pilangngeri ceramah supaya dipasadia injo. Na niparessa taua, ta'sambayang jako. فإن صلحت صلحت سائر عمله. Punna sambayangko, iaminjo sambayangnu, sidakka, puasa ditarimai gau' baji'nu. Mateki, irau di kuburanga, salat menjaga kita dari arah kepala. Kemudian sidakkaki menjaga kita sebelah kanan. Puasaki di Rumallang dan puasa-puasa sunnah di luar Ramadan sebelah kiri. Lampaki ri Makka, Ibu, Bapak, haji umrah. Saya dengar ini masuk di embarkasi Jakarta, pemberangkatan besok tanggal 4 jamaah Indonesia. Takalar ini kalau tidak salah monitor itu tanggal 23. Jamaah Indonesia untuk Takalar 23. Kemarin malam saya ceramah di Galesong. Jamaah kaman. Battumi napasadia korn. Battumi paressa ri kana. Ternyata attinro, nattinro tulusu. Mola lampa nakke ceramah malam kedua. Mate. Tena jika dia mate, tena jika mingkang garring ki taua jika mingkang lolo mingkang toa narapi. Ni tersedia wata Jawa. Lampa di Makkah haji. 50 sampai 100 juta. الحج المبرور، عمرة مقبولة. ليس جزاؤهم إلا الجنة. Tena maraeng ladibalasang injo kipagiang lampa haji umrah, na mateki, ribajasiki tena suruga. Ingka manna pembaji' sambayanta, puasata, sibatu masigi' dibangung kitunggalengi passidakkata, ingka nia' inrang nakana Nabitta ri wattunta tallasa' sengaja alias nikunjungi tena nibayaraki inranga, maka kabusu' amala' sambayannu, puasanu, hajjinu, sebenarna injo pasalamakki karena nia' inrannu tena ron nisareangki injo pa'balasa'. Kamma tu maeng jama, tena nacair danaya. Nampa ia tommi pattuanna paballi juta, paballi bir, saja pentuana, ingka magi janjere. Le'baka nipanjamai, tena nasau nasulu' doe', ka tena nacair danaya, nasaba' nia' inranta. Dapat dibayar lagi. Makanya ni kejadian ni sambayang, inranga, kalau ditetteri dibayar. Makanya punna malam pertama sudah disampaikan, jangan sampai ditata nia' inranna ri majai sikitena, dilapor kepada ahli keluarganya supaya dibayarrangi supaya bersalama gitu. Yang paling terakhir kurang lebih 80 tahun umur. Jangan sampai nia' ditata, nia' tuntu' mae pappainranna. Sadarlah. Apa takkarakamma, nasaba' garring nipassamai, nikatte nginrang, tu nipanginrangia mate ni, apa na tu nginranga salama'. Tidak bisa begitu, karena semua itu akan dimintai tanggung jawab. Inilah barangkali yang saya sampaikan. Ceramah ini, kalaupun benar ceramah ini itu dari Allah, kurang dari diri saya, kepada Allah saya mohon ampun. Bapak Ibu, mohon maaf ya, jangan sampai ini ceramahku yang barangkali menyinggung kita, mohon dimaafkan. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.